Kumpasudung, Rani Vlog sopé kané takamém kumpasudung. Nolu thumbnail aro title lém kala kindungai bopé, siyum ngolu miyézi odém nolum majo kalangkan biyé. Nolu video sém skip mapé kala dutok. Aro ngok channel sopé anupé gadu mílo please like, share, comment, subscribe líknamdém mitpan siyok. Orokké video sém arombo laboi. Orokké logot do seiko seiko doyé ji édém sin léngkan biyé, nolu katéla dutok. Nolu orokké Bijoy Dokomik dokané domané appíngé comment nolu bilang. Supé kana dopéné seiko seiko ji nolum léngkan biyé. Orokké sé ngolukké, kabegé dupé, Tora bí. Orokké sé ngolukké bírmé dé. Hi. Orokké sé nipa Sumana bí, bírmé boné. Orokké sé ngolukké Purnima bí, hi émto. Hi. Supé ngolu appíngé bazar attar ko mopoyé, nolum sin léngkan biyé, nolu katéla dutok. Supé ngolu appíngé dukan pagí lendak, orokké nolum sin léngkan biyé. Orokké ngolukké dukan dém kabegé dupé, tiniali éi sébo ngolukké. Supé ako kokong le jin, nolu katéla dutok. Tiniali bolo kama émdak, émpilam supé ngolu oino dukan do gíl gídak. Orokké léngkan biyé nolum, payéson pamason aro. Kabegé dupé, supé ngolu gíl gínamé lam agot olop ngolu gíl gídak. Orokké pama mílo aro doma boné, nolu sin katéla dutok. Alo dukan alam kabegé dupé, supé ngolu sopé gíapoyé, payéson pamason aro kinma bo, tatpoyé. Dukan alo sin patoma, émpilayam supé ngolu ako oino dukan lopé gíl gídak, orokké nolu sin katéla dutok. Payéson pamason, lubai lama bo, mane ngolukké siyum ké kana dopénam sé special kana émpéyé. Émpilayam mane dukan ké sin palam apai idung, aro supé ngolu oino dukan pé gíl gídak. Payéson pamason aro kinma bo, bondo kabo nampé idak. Alo dukan alam kabegé dupé, tattoné mílo sin kama émdak, aro kapé iyéboson. Émdaggom supé ukumpé gípoyéku ngolu appíngé. Alo dukan alo sin patoma, supé émpila ukum sopé gídungku. Aipé madírdung, kaiyo mé tatkí poyé, rébi rébima, orokké rébi pa mílo aro kana arém doyé boné, orokké rébima mílo aro doma bo. O ekdom jikong aro. Kapiyébon aro madír masula. Supé ngolu oino dukan lopé rékolo gídak, orokké alo nolu kabegé dupé, kaiyo bí supé ngolum gíboyé bike sokki, nolu in katéla dutok. Lédukokki gínam sém kabegé dupé, nolu kapila gídung émna mé dupé. Ngolukké bike dé tíla kadai pakang, émpila lédukokki gíl gídak tíla. Orokké olo payéson pamason kinma bo aro. Dukan kíríng dém kanggo tonam bondo ngabo, siyum Bijoy Dokomi ké émpila mane lamna dukan kíríng dé bondo ngabo. Émpilayam supé ngolu ukum bolokké kaiké gari dém lutak, tílém bompotéi émna, orokké bí bombi takai ngolum, supé ngolu pílík gela dukdakkubo. Oko attarém ngolu lagila rékolo gítaka ji, édé attar dém patoma. Dekko motépé dukto, 5 kilometer kopé, besi kopé dukto, émpi gela sin patoma. Émpilayam supé ngolu ako ukumpé dukdakkubo, payéson pangkumason kinma bo, bottan dukan é sin kama bo. Sé dukan sém kabegé dupé, nolu ukum émna mé dupé, ngolu sin ukum émna mélayam tattoma. Émpila roko tatkal katonam soggung patoku. Supé ngolu régela dukdakkubo, nolu kabegé dupé. Orokké ngolukké rénam attar dé. Bolo kabegé dupé, bolo muna bolo, supé ukumpé gípoyéku ngolu. Supé ngolu ukum sopé gípí tokubong, orokké nolum léngkan biyé oko attaré ji. Siddíko aro yumé yumépé duggola, ekdom tani é sukura bike do sanggo rungamna dekko motépé dukto. Orokké supé nolum léngkan biyé oko attaré ji. Sé nolu kabegé dupé ata, ata 2 KG ko, tani kama émtagom 2 KG ko latak, orokké sé mita tulang adha KG ko, orokké sidé sé piyas, orokké sidé motor, orokké sé ko bulu boné, aro sok lagang aro siddíko yumé yumépé duggo bektak, aro kapiyébon. Orokké sé kabegnam sé alu, supé sém ngolu bonai gela doyé boné. Orokké ngokképé mane special kana aro sébo na, ngo apiném mé dolímang, mane sé bulum dolíyadak. Émpila mane ngolukké boné ruti kanang ko dolapé émna, orokké bulu sin doyé émna, émpila mane siddíko yumé yumépé duggoto boné. Supé ngolu bonai poyéku, nolu katéla dutok video sém skip mapé. Nolu kabegé dupé, supé ngolu ata yondubong, orokké ngo atérong yonna dung, orokké bulu tedla dubo na. Sém to anyam ko yonnam lagimang, émpila ngo atérong yonna dung. Ata nardubo, supé nolu kabegé dupé, orokké bulu gul gulpé bonai ladung. Ngok masa tatkí toka kapé bangkang ko ji. Bike do ansing ansingpé sala sémpé ngok masa bangkang. Koyokké lumnam attarém ngolu narngap tobo, supé ngolu ako sém lalen dungku, sém bonai kupé émna, orokké nolu sin katéla dutok. Supé ako orokké bonai né sé ngolukké bírmé dé, Dole koné dé, nolu kabegé dupé. Orokké ngoluk kaiyo bí sin supé gídum sudung, orokké kangkí toka, sé ngolukké dutang ko naren takbong, sanali kolang apokolo. Orokké nolu katéla dutok video sém skip mapé. Supé ngolu baji dubong, nolu kabegé dupé, sé first ké narponam dé, émpila sém baji podung, tordakku émma baji mapé le mílo. Orokké sé appí ko sém ngolu baji podung, sé first ké narponam dé ai. Nolu kabegé dupé, sidé gulpé bonainam kíríng sé léduké bonainam dé ai. Orokké besi ko kama bong, sidé ajjo ko dubong, nolu kabegé dupé. Kaiyé bí supé narpé émna iladung, nolu kabegé dupé, supakké sém bí ngong nardungkubong, nolu kabegé dupé. Oying képé émna supé ngolu kere alik takbong, nolu kabegé dupé, orokké tulangém sin pílík takbong. Orokké kangkí toka, ngolu gas ém lagima, ésing é émpé ngolu méram so bonaiyé, siyum oyingém kéyé. Orokké sé ngolukké alu, orokké soliang ko ngolukké bajingap takbong. Orokké piyas, alu supé ngolu lík takbong, orokké haldi ém sin supé ngolu lík dubong, nolu kabegé dupé. Orokké sé alo. Orokké mírsí lík tobo, ngolu simple pé oi sém kédung. Orokké ngok mat sém nolu ignore yabo péna. Supé ngolu appíngé bajingap tobo ruti sém, nolu kabegé dupé, dui soliang ko. Orokké sé boné ngolukké bonainam dé, orokké sidé oi sé alu élang motor. Motor nam dé nolum léngkan tomanggo, supé ngolu sém doyé boné, nolu in katéla dutok. Ek soliang ko ngolu dongap tobong, nolu kabegé dupé, supé ngolu sé soliang sé dola mabo, émpilayam supé ngolu domabo appíngé. Kana ngolu supak dongabo to, orokké bulu sin ukumpé gíkuma bong, deri kabong, 11 kabong, orokké ngolukkoso bulu duyé bong siyum. Orokké video dém kapé kato ji appíngé comment nolu bilang. Kapo kamílo please like, share, comment, subscribe lík bilang. Next video do ríksulang kupé, bye bye.